Takma. Man ra prueba mai brikisa, latwankira nani. Man ra prueba balisa. Param Marikan bukka ra, saptika 3 bara 5 ra wisa: Ya sin puni pura lubia sa kaka. Ya sin puni pura lubia sa kaka, kwala painkira, pihni painkira dingkamna. Bara raya kaia bukka ra nina ulban ba wina diki sakamna apia. Yang Aisiki mawanra bara ai insalka wala tara mawanra yang wimna. Nina ba tara bukamna, naha yang muihki mairin, naha yang muihki mairin. Trabil ailal tila kum bapi buikan, natka ailal bapi buikan, kuna swapni takras kan. Trabil nani ailal takan, kaia kan, ailal nina ba takan, ailal balikan, kuna tila kum alki ai buikan. Ai nitka nani tilara, ai kwalka apu tilara, plunka pilas yang templokira yang bini walikan, wal kwin impaki kan yang warkki dukiara. Trabil ailal tila kum taki kapram. Wibia sa kamna. Ani aisi kapram nara. Dia mata bila wisa, ya sin puni pura lubia kaka. Mira, man kaiks. El que venciere, el que venciere. Baha bila laptika bal ba. Wan sa prukita so mai mata ki kalisan. Pain laman bila mangkras mata kat. Latwankira nani, trabilka tara sa. Natka bani ra balisa. Man ra sip sa kaia naiwa pleka kaia kaka prueba kum sat wala brisma. Wala ba prueba wala kum brisa. Wala ba prueba wala kum brisa. Yang prueba wala kum brisa. Napakan na prueba wala kum ra warbi brisa. Sut ra simsat pruebika balras. Man trabilka sa, wala trabilka sa, wala trabilka sa. Kaikisma pain taukisa kuna trabilka sa. Naiwa sip sa kaia pain kuna mai smalki kaia. Pastor lilia smalkisa, lilia ba nara taukisa. Kupia munuhtara kri wina latwanka man ai kaikras. Naiwa iwisma, painkira pat kaikisma, no, no, sa dia trabilka ra sma. Dia warbanka Setanka warbi ba vecinoka wina. Nina mai sanka nani mai briki ba. Maritka wina mai tuski nani ba. Mamika wal trabil brisma. Kristian iwanka tila wina lukanka saura mai briki nani ba. Kau ungka bila siknis trabil wal bara sma. Iwi kaia sip apia mai daukisa siknis trabilka bara nani ka. Satka bani trabil balisa, latwankira nani. Kuna baha pruebika pura luaia trai muns, pura luras sma kaka lika. Baha pruebika bara sana siama kaka. Man sip sa pruebika bara bai. Upla ailal bara sa. Pasin pain pain nani, latwankira nani. Marit takan. Dubil marit. Luhpa ba la sobrina nani naiwa marit pat takan bara sa. Pruebika ra kahwan. Aplazar takan. Luras wan. Kristian ailal nani bara sa, kahwan nani. Wahma ailal nani bara sa kahwan, pruebika balan, warbanka swapni takan. Umpira nani taura lika bura ailal ka brikan, bara swapni takan. Hilpa ailal swapni takan, aplazar takan bara sa baha pruebika, medio ka bilara, baha pruebika bilara. Wahma tiara ailal nani kahwan bara sa, pasin pain ailal. Pruebika balan taim luras munan. O umpira pat taki luan kuna kau balan kau kan Setan manu maria. Prueba kum mai blikan luram. Prueba wala mai blikan luram. Wala luram, wala luram. Blikisa, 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 blikisa. Man swapnikam kaikaia. Man bara ka bisu prueba. Waitna bas. Dawan pat aula. Laikra laik waitna bas. Mairin bas. Aisa Jisas Kraist pat aula. Waitna, mairin bas. Karna taks. Pain bapi bus. Pain bapi bus. Trabilka na tara sa, latwankira nani. Tara sa. Man nukis mana pakan sira wa, tara sa bukara Setan ma tuti na wanta pesa. Baha sika mani na Dawan warkka daukan ba. Wasa baha kata kasna. Baku pian. Mani na Dawan bila smalkan. Mani na Dawan warkka ra serv munam, Setan wasa. Dia ba kiwal. Sip sa kira, sip sa kira. Tadi kayak yang komentar apa nih kayak. Wia ya sip sa. Bila tanah sih kalau tahu apa sih.